السلام علیکم۔ اڄ اساں ٻیٹھے ہیں ٹی کے آر تے، تے میݙے نال ٻیٹھے اظہر خان۔ اظہر خان اپݨا ٻال ہے، چھوٹا بھائی ہے، اسٹوڈنٹ ہے، شاپیفائی دا اسٹوڈنٹ ہے۔ اڄ اے ساکوں سڄے اتھاں کھاݨے دے اتے دعوت ݙیندا پئے۔ کیڑھی شے دی؟ کامیابی دی دعوت۔ اے اپݨا شاپیفائی دا سٹور لانچ کیتے، اپݨے پروڈکٹ لانچ کیتے سی، اور اے موبائل کھلیا لاتھے، اے سارے آرڈر ایندے لڳے کھڑن، اور اے لگاتار لگاتار آرڈر آندے پئن۔ اے ݙسدا پیا ہوسے، سارے ایندے آرڈر آندے کھڑن، ماشاءاللہ چنڳا ایندا کم چلدا پئے۔ تے میݙی عادت ہے، جیڑھی شے میکوں پسند آوے یا جیندے وچ ݙوجھے دا فائدہ تھیوے، او میں لازمی شیئر کرینداں۔ ہک تاں خوشی اے ہے کہ چھوٹا بھرا ہے، اے کامیاب تھی ڳئے، مطلب میݙی کامیابی ہے، امتیاز سیف اللہ دی کامیابی ہے۔ ݙوجھا اے وی ہک پسماندہ علاقے کنے، ڈیرہ غازی خان کنے اڳوں ہک علاقہ ہے، کیڑھا؟ کالا۔ کالا، شہر کالا، اتھوں دے۔ بڑا پسماندہ علاقہ ہے۔ اتھے اسلام آباد دے رہندے پئن، ہݨ انہیں دا شاپیفائی دا بزنس سٹارٹ تھی ڳئے، چنڳا بھلا بزنس چلدا پئے اور اڳوں مزید گروتھ تھیسی۔ میں کہ انہیں کنے، میں تاں ݙسیندا، چلو ہک ٻئی ڳالھ ہے، انہیں دی زبانی تہاکوں سݨواواں کہ آیا کتنا بجٹ چاہیدا ہے، کتنا ٹائم چاہیدا ہے، کیا سکھے بغیر بندہ کر سڳدے، اور ایندے پرافٹ ریشو کیا ہے، کیا مستقبل ایندے سیکیور ہے یا کائنا؟ جیڑھے بندے شاپیفائی سکھے ودن تے انہیں دی ارننگ نہیں تھیندی، کیا او اظہر خان دے نقش قدم تے چل سڳدن یا کائنا؟ کیا حال ہے سر، ٹھیک ہو؟ ٹھیک سر جی، اللہ دا شکر۔ سارے کنوں پہلے تاں ڈھیر ڈھیر مبارکباد۔ خیر مبارک۔ اساں اے اسلام آباد دے سرخرو تھی ڳئے ہیں کہ سارے بندے دا شاپیفائی دا سٹور چل ڳئے۔ انشاءاللہ سر جی، اے تہاݙی کامیابی دی وجہ کنے اساں کامیاب تھئے۔ نہیں، ماشاءاللہ، تہاݙی محنت ہے۔ ایندے وچ میرا کوئی کریڈٹ کائنی، تہاݙی محنت ہے۔ جی، تہاݙا کریڈٹ ہے سارا۔ اچھا، ایندے وچ ٹوٹل تہاݙا کتنا انویسٹمنٹ تھئی ہے؟ ٹوٹل لم سم کرو۔ ٹوٹل ہر چیز ملا کے تقریباً 2 لکھ روپیہ۔ 2 لکھ روپیہ؟ بہت زیادہ ݙسی ٻیٹھا میں۔ مطلب زیادہ کنے زیادہ 2 لکھ روپیہ۔ 2 لکھ روپیہ۔ تہاݙا شاپیفائی دا بزنس رن تھی ویسی۔ ہر چیز۔ فیس کوں کٹ کے آکھیا ہوئے نا، سکھݨ آلے۔ جی، جی، فیس کوں کٹ کے لیپ ٹاپ دے نال لائنی۔ لیپ ٹاپ دے نال۔ مطلب تساں شاپیفائی دا سٹور لانچ کرو، تے زیادہ کنے زیادہ 2 لکھ۔ اچھا، میکوں ہک شے سمجھ نہیں آندی، جیڑھے لوک ایمیزون دا سٹور لانچ کریندن، کتنا ای بے دا سٹور لانچ کریندن، جی سر۔ 2.5 لکھ، 3 لکھ دی ایل ایل سی بݨویندن، 1.5، 2 لکھ دی ایل ایل سی بݨویندن، مطلب بزنس سٹارٹ کریندن، چلے نہ چلے، او وی ڈراپ شپنگ تھیندی ہے نہیں تھیندی۔ جی سر۔ تساں ہی 2 لکھ وچ پروڈکٹ اپݨی لانچ کیتی ہے؟ آپے لانچ کیتی ٻیٹھے، ݙو پروڈکٹ کیتی ٻیٹھے۔ ݙو پروڈکٹ؟ جی سر۔ اور ݙو پروڈکٹ دی کیا ریشو ہے آرڈر ڈیلی دی؟ ڈیلی دے مطلب 12، 15 ڈیلی مطلب آرڈر ݙیکھݨا، اوندے وی۔ 12، 15 آرڈر ڈیلی دے۔ اے اڄݨ سٹارٹ ہے۔ سٹارٹ ہے۔ اڄݨ پکسل سارے مطلب صحیح نہیں چلدے۔ ٹھیک، اڄݨ ایڈ ہی صحیح کائنی چلدی۔ ایڈ ہی صحیح کائنی چلدی پئی۔ شاپیفائی دا سٹور، ایڈ لائی کھڑن فیس بک تے، اور ڈیلی دے 10، 15 آرڈر، مطلب چنڳا بھلا پرافٹ ہے۔ تے رزق حلال ہے۔ میں تاں ہمیشہ آہداں محنت کرو، سکھو، رزق حلال کماؤ۔ ہݨ میکوں ݙسو، 2 لکھ نال تساں کیڑھا بزنس سٹارٹ کر سڳدے ہو؟ 2 لکھ نال چاہ دا کھوکھا نہیں لڳدا چنڳی جاہ تے۔ اچھا، اے 2 لکھ جیڑھا تساں انویسٹ کیتے، جی سر۔ مثال ݙیندے ہیں، ہݨ تہاݙے ڈیلی دے اگر 10 آرڈر ہی لوں، جی۔ مہینے دے کتنے تھیسن؟ 300۔ جی، 300 ہݨ تھیسن۔ 300 آرڈر دے پچھوں ہک مہینے دے اندر آرام نال پہلے مہینے نکتے ہوسن پیسے۔ پہلے مہینے؟ 2 لکھ روپے۔ تے ایندا کیا پرافٹ ہوسی؟ گھٹ کنے گھٹ ہی لاؤ تاں انکم 1.5 لکھ روپیہ تاں ہک مہینے۔ پرافٹ؟ پرافٹ۔ ہر چیز کٹا کے۔ ہر چیز؟ جی۔ 2 لکھ روپیہ لاؤ، 1.5 لکھ روپیہ پرافٹ۔ ہاں، مطلب سٹارٹنگ ہے، اساں ایں وجہ کنے ریٹ ہی تھوڑا کم رکھی پئے ہیں بندے دی نسبت۔ تہاݙے سامݨے۔ جی۔ ہݨ ݙیکھو، 2 لکھ نال کیڑھا کم تھیندے؟ ایویں۔ کوئی بزنس نہیں تھیندا جیندے نال 1.5، 2 لکھ روپیہ مہینہ تساں کماؤ، کوئی بزنس ہی کائنی۔ شاپیفائی ہے، لیکن شاپیفائی سکھے بغیر نہیں تھیندا۔ تہاکوں شاپیفائی سٹور ڈیزائن کرݨ آندا ہووے، پروڈکٹ ہنٹ کرݨ آندا ہووے، پکسل کریئیٹ کرݨ آندا ہووے، ایڈ چلاوݨ آندا ہووے، ولا تہاݙے کنے چھوٹی جہی انویسٹمنٹ ہی ہووے، تے تساں اپݨا بزنس جیڑھا ہے آرام نال لانچ کر سڳدے ہو۔ اظہر خان واسطے ساݙی دعا ہے، حالی ݙو پروڈکٹ لانچ کیتے سی، تے ہݨ ساکوں کھاݨا کھویندا پئے۔ برانڈ بݨیندا پئے اپݨا سب۔ اللہ پاک برکت ݙیسی، جیڑھا برانڈ بݨیندے پئن۔ ولا تہاکوں وݙا گفٹ ݙیسی۔ انشاءاللہ، میں تاں آہداں اتنا سیل تھیوے تہاݙی، تساں لکھ، کروڑاں پتی بݨ ونڄو، آکھو سر، اے گاڑی تہاݙی ہے۔ انشاءاللہ سر۔ تے اے تہاݙے علاقے وچ ٻیا کوئی کریندا پئے؟ ٻیا سر جی، خاص کوئی کائنی۔ جیڑھے کر آندن، مطلب، او ولا سپورٹ انہاں کوئی نہیں کریندا، ختم کیتی انہاں۔ ٹھیک ہے۔ ساݙے اسلام آباد دے انسٹیٹیوٹ دے بارے کیا آکھݨا چاہتا؟ ماشاءاللہ، فرض میں جیڑھا اتھوں کنے آندے۔ بہترین انسٹیٹیوٹ ہے۔ 2.5 کنے 3 مہینے اپݨا ٹائم کڈھ کے او۔ 2.5 کنے 3 مہینے۔ انشاءاللہ کامیاب تھیسو۔ ٹائم پاس والے نام ہے، انہاں دا کوئی فائدہ کائنی، جیڑھے اتھاں اسلام آباد دی ہوا۔ میں جیڑھے ویلے پہلے نام ہے، اوں ویلے میکوں صرف لیپ ٹاپ آن آف دا پتہ لڳدا ہے۔ بلکہ لیپ ٹاپ اساں گھنوائے۔ جی سر۔ لیپ ٹاپ اساں گھنوائے، اساں انہاں کوں لیپ ٹاپ چلاوݨ سکھائے، کینوا کنے سٹارٹ کیتا اساں۔ ہر چیز۔ تے ٹوٹل 2، 3 مہینے، ݙیکھو، ہک لیپ ٹاپ گھنݨ کنے رکھ ایں ٹائم کامیاب بزنس سٹوری تک 3 مہینے لڳے۔ 3 مہینے 2 لکھ، 1.5 کنے 2 لکھ روپیہ مہینہ تہاݙی انکم ہے۔ آرام نال سر جی۔ مطلب، اساں ہݨ آکھوں کہ روزگار دے وسائل کائنی، تے پچھے ساݙی نااہلی ہے۔ اظہر خان، ڈیرہ غازی خان تے شاپیفائی دا ہک چمکدا وا ستارہ تھی ڳیا۔ تساں وی بݨ سڳدے وے۔ کرݨا کیا ہے؟ لیپ ٹاپ چاؤ، کم سکھو، اپݨا سٹور لانچ کرو، بزنس کرو، 1.5، 2 لکھ روپے مہینہ کماؤ، ولا اپݨے استاد کوں سݙائے کہ امتیاز بھئی آؤ تہاکوں کھاݨا کھواؤں۔ سلامت رہو، وسدے رہو، جزاک اللہ۔